Yikxon ja xuux ja poj ja uts'aay tkuka'atë, të tsyuu'ënyë, të ja maa nek kyëda'aky, meemp këdakp ja winmaa'ny, yaxp ja anmëjaa'wën, tuktënyë tkuyë'ëtsyë ja nëmu'ut. Në ko'o ja uuxpijy atë'kx muktë, tyamamdë mëëd ja maatsa'a. Të ja pyëxypyëx wënkukääkë. Poj wawëts, mënëjkxnë ëjts ma ja ntso'ok jadëkojk mëë näjts näwyaadëyët. Jaman ja njää'wën n'atspawa'at kämweem kämjoot, ma ojts nmutsk'atsy, ma ojts nja'atsykëy, ma ojts n'achëktany. Cada lengua es una mazorca en medio de la milpa. Celebremos este 21 de febrero el Día Internacional de la Lengua Materna.